السلام علیکم حاضرین و ناظرین۔ اج دی اس ادبی نشست وچ میں ہک دفعہ پھر موجود ہاں ساڈے جھنگ دا فخر، ساڈے پنجاب دا فخر، پنجابی ادب دا فخر ہن، پیر قاسم شاہ صاحب کول۔ تے اج انشاءاللہ انہاں دے نال مزید ادبی گفتگو وی ہوسی اور کلام وی۔ تے السلام علیکم پیر۔ وعلیکم السلام، کی حال ہے چودھری صاحب، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک۔ پیر جی، ہک تاں اج کجھ گلاں رہ گئیاں پچھنیاں کہ ماشاءاللہ تہاڈی ادب دے وچ کافی سروس ہے۔ تے اس اتنا، مطلب، ادب وچ وقت گزارن نال تساں اج دے جیہڑے جدید شاعر ہن، انہاں دے وچ تہاڈے شاگرد یا تہاڈے نال تہاڈے ہم عصر شاعر کیہڑے کیہڑے ہن؟ میرے توں ماشاءاللہ جیہڑے کافی سینئر دوست وی ہن۔ جی۔ اور ہم عصر شعراء دے وچ نا مہر نذیر مڈھ رانجھا توں، مہر نذیر صاحب۔ جی۔ مڈھ رانجھا، ضلع سرگودھا۔ جی۔ اس توں علاوہ مہر الطاف حسین بھروانہ صاحب ہو گئے، مہر ظفر ثمر بھروانہ ہو گئے۔ جی۔ اس توں علاوہ غلام محمد درد صاحب، اللہ انہاں نوں جنت جگہ دے، فوت ہو گئے۔ استاد ماسٹر قمر منیر بدر میرالی صاحب، جی۔ موضع پپل میرالی۔ جی۔ تحصیل کبیر والا، ضلع خانیوال۔ ظفر نجمی صاحب میرے استاد بھائی، جی۔ قمر میرالی صاحب استاد بھائی ہن۔ اس توں علاوہ اعجاز وصلی صاحب راوی توں ہوندے ہن۔ جی۔ سید ناصر علی چشتی صاحب کچے تاندلے والے بہت بڑے عالم دین وی ہن۔ جی، جی۔ نعت گو شاعر ہن جنہاں لکھیا ای کہ "محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا"۔ میرے بڑے قریبی دوستاں چ وی اور بڑے اوہ خطیب وی ہن، نعت گو شاعر وی ہن اور، جی، پنجابی اردو دے بڑے زبردست شاعر ہن۔ ماشاءاللہ۔ ناز خیالوی صاحب بہت اچھے شاعر ہن، ساڈے راوی توں دوست۔ جی۔ فوت ہو گئے نیں، انہاں نوں اللہ تعالیٰ جنت دی جگہ دیوے۔ ناصر چشتی صاحب، اللہ تعالیٰ مغفرت کرے۔ جی۔ نصیر بلوچ صاحب راوی توں، جی، جی۔ آلو دی جھوک وچوں، بڑے زبردست شاعر۔ بہت اچھے شاعر ہن۔ فدا بخاری صاحب ہو گئے۔ جی، جی۔ اقرار جوئیہ صاحب ہو گئے، مشتاق کلیم وٹو صاحب ہو گئے۔ جی۔ اس توں علاوہ نوشیر علی نوشی ہو گیا۔ جی۔ اچھا، ملازم کرپالوی، جی، جی، ہو گیا تاندلیاں والے توں۔ جی، جی۔ اسے طرح کافی اک لمبی لسٹ ہے۔ اوہدے وچ نواز اک اثر آہی ہرنولی توں۔ جی۔ اوہنوں بہت ہی اچھا شاعر آہی، فوت ہو گیا، اللہ جنت دے۔ خلیل اک ہے شاعر، خلیل شیخ ہرنولی توں، ساڈے دوست ہن بڑے اچھے۔ ضلع میانوالی ہرنولی توں خلیل بہت اچھا شاعر ہے۔ ملک عطا محمد اثر صاحب، اوہ شاعر تھوڑے ہن تے ادب پرور بڑے ہن۔ جی، جی۔ اتھے حیدری صاحب آن، کلیار صاحب آن، کندیاں۔ جی، جی۔ تے اہل ذوق حضرات جیہڑے آن نا جی، جی۔ جنہاں نے ادب دی بڑی خدمت کیتی۔ جی، جی۔ میں انہاں دا ناں نہ لواں تاں میرے خیال وچ زیادتی بنے۔ زیادتی، بالکل۔ حاجی احمد خان بوچرا صاحب ایڈووکیٹ، اللہ تعالیٰ مغفرت کرے۔ جی۔ شعراء نوں اکٹھیاں کرنا، انہاں نوں طرح مصرعے دیونے، مشاعرے میٹنگاں کراونیاں۔ مہر عاقل خانوآنہ، چک 257، چک رائیاں، آبادی بقایاں، ضلع جھنگ۔ اس توں علاوہ سید اطہر عباس نقوی صاحب قائم بھروانے توں ٹیچر ہن، فوت ہو گئے، اللہ مغفرت کرے۔ عاقل وی فوت ہو گئے، اللہ مغفرت کرے۔ اس توں علاوہ سید غلام مرتضیٰ شاہ شیرازی، پیرن سائیں توں، دربار پیرن سائیں، تحصیل سمندری، جی، ضلع فیصل آباد، گڑھ فتح شاہ۔ اوہ ماشاءاللہ مشاعرے وغیرہ بڑے کراندے ہن۔ استاد عتیق اللہ طور صاحب، عتیق اللہ سجاد انہاں دا تخلص آہی، تے ٹیچر ہن، اللہ انہاں دی مغفرت کرے۔ ہاں۔ تے اوہ شاعر تھوڑے ہن تے ادب پرور زیادہ ہن۔ سلیم گلفام صاحب شاعر ہن۔ جی۔ ایدوں ساڈے بھوانے دے جاوید سکندر گلفام صاحب، جی، جی، بہت اچھے شاعر۔ "مڑ اج مل مقصود ہن کپڑیاں دے، انسان دی قیمت کائی نہیں"، مقصود تلہ گنگی صاحب بھوانے توں۔ جی۔ تے استاد رحمان صاحب تاں خیر ساڈے اساتذہ دے وچ آن۔ جی۔ تے ایہہ حضرات جیہڑے آن نا جی، میں اگر ناں ساریاں دا گناں نا جی، جی، تاں کمال دے لوگ آن۔ جی۔ دلپذیر شاہ صاحب ہو گئے شیخ چوہڑ چوں۔ تے کالج لائف دے وچ پروفیسر محمد ریاض شاہ صاحب میرے استاد وی ہن۔ ملا خان حیدری نول صاحب اساتذہ دے وچ ہن۔ جی۔ اشرف خان بلوچ صاحب اساتذہ وچ ہن۔ جی، جی۔ پروفیسر نور احمد ثاقب صاحب مرحوم، جی، جنتی، اوہ ساڈے اساتذہ دے وچ۔ ممتاز بلوچ صاحب ساڈے بڑے جھنگ دے، تے ایکٹیو بندے، بڑے ادب پرور بندے۔ جی۔ تے ایہہ ہک بڑی لمبی لسٹ ہے اور میں چاہنا کہ میں تہانوں مختلف میٹنگاں دے وچ، جی، انہاں دے بارے، میں تہانوں لوگاں دے بارے دساں۔ جی۔ حاجی مختار بھٹہ صاحب ہن کبیر والے توں، ظفر نجمی شاعر ہن، جی۔ میرے استاد بھائی ہن۔ جلیل شاہ صاحب ہن، کبیر والے توں شاعر ہن۔ اچھا، آصف خان سیال اک ایسا ناں ہے۔ جی۔ اوہ جناب، میں تہانوں دساں بھئی اوہ سردار آصف خان سیال نڑال توں، تحصیل کبیر والا، ضلع خانیوال۔ ماشاءاللہ بڑے علاقے دے زمیندار، جی، بڑے سیاسی فیملی۔ اور اتنی شعراء دی اوہ بندہ سک کردا ہے کہ میں تہانوں دس نہیں سکدا۔ کیا؟ بہت ہی ادب پرور لوگ۔ جی۔ اک لمبی لسٹ ہے اور میں چاہنا، ماجی خان لالی صاحب ہن، جی، لالیاں توں۔ بالکل، بالکل۔ بڑے اہل ذوق بندے۔ اچھا، محمد اکرم سجن، ایہہ موڑ کھنڈے توں، کمال دا ذوق آلا بندہ۔ اوہدا بیٹا ہن محمد سجن ماشاءاللہ ہے، اللہ اکرم دی اوہنوں زندگی کرے۔ ڈاکٹر ذوالفقار ہاشمی، ایہہ جناب جپیاں ککاریاں توں، چنیوٹ توں۔ جی۔ اوہ بندہ داد دیندا بیٹھا ہووے تو معلوم ہوندا 1000 بندہ داد دیندا بیٹھا۔ تے ایہہ لوگ جیہڑے بھائی جان ادب پرور لوگ ہن، میں تہانوں اگر دساں، اوہ خوشی محمد ناظر بچیانے توں۔ ساڈے علاقے دا ہک ہے، میں انہاں نوں ملیا تے نہیں، لیکن ہک دفعہ نا اوہ مشاعرہ سندے پئے۔ رائے نوبہار کلیار۔ ہاں جی، رائے نوبہار کلیار۔ بہت ادب پرور۔ بہت ادب پرور، بالکل، بالکل۔ تے اس طرح نا جی، میں نا جیہڑے ادبی لوگ نیں نا، ماسٹر اشرف اسیر صاحب ہن لنگرانے دے، اوہ شاعر وی ہن اور بڑی ادبی شخصیت ہن۔ جی۔ تے میں چاہنا کہ انشاءاللہ اس طرح تہانوں میٹنگاں دے وچ نا، ہک دو ملاقاتاں دے وچ، جی۔ میں چاہنا کہ انہاں ساریاں دوستاں دا ذکر کیتا جاوے۔ جی۔ میں انہاں نوں خراج تحسین پیش کرنا۔ لیکن ناصر ہے بھلو توں، 195 بھلو توں ناصر۔ جی، جی۔ اوہ بڑا اہل ذوق بندہ جناب۔ جی۔ بڑا زبردست۔ اللہ بخش خان بلوچ، ماسٹر، خان دے کوٹ توں، ضلع جھنگ، پیر کوٹ سدھانا، تھانہ مسن۔ تے میں تہانوں ایہہ لسٹ دساں نا اہل ذوق بندیاں دی۔ جی۔ انہاں نوں بڑے لمبے لمبے نا سفر کرنے اور دور دراز مشاعرے شرکت کرنی۔ جی۔ اور انہاں لوگاں شعراء دی بڑی حوصلہ افزائی کیتی اور مشاعرے وچ بڑی شرکت کیتی۔ تے بڑا مزہ ہوندا اے، اک، جی۔ بڑا اک حلقہ احباب، اوہ کچھ لوگ اللہ نوں پیارے ہو گئے، کچھ زندہ ہن۔ جیہڑے فوت ہو گئے، اللہ انہاں نوں جنت وچ جا دیوے، جیہڑے زندہ ہن، اللہ تعالیٰ انہاں نوں خوش رکھے۔ جی۔ بہرحال اک بڑا زبردست ادبی ماحول، جی۔ ایہہ ساڈا جیہڑا انہاں میانوالی، خوشاب، سرگودھا، جھنگ، فیصل آباد، راوی دی پٹی، کبیروالا، خانیوال، ساہیوال، جی۔ تے پنڈی بھٹیاں توں محبوب وسیر صاحب ہن۔ آئی سمجھ؟ جی۔ بہت اچھے شاعر ہن۔ اچھا، مڑ صدی احمد صاحب، جو اج کل سعودی عرب ہن، اوہ محبوب وسیر صاحب دے شاگرد ہن، بڑے اچھے شاعر ہن۔ جی۔ حاجی اسلم شکور صاحب ہن، اتھوں امین پور بنگلے توں، سعودی عرب ہن اج کل۔ جی۔ بڑے ادبی بندے، شاعر وی تے نال ادبی شخصیت وی۔ جی۔ ماسٹر اشرف رجوکا صاحب نیلیاں والے توں۔ جی، جی۔ اوہ جناب، اوہ میری شاگردی دا دعویٰ کردے ہن۔ جی۔ تے بس میری بس انہاں نوں دعا ہی اے۔ جی، جی۔ ایہہ غلام عباس ناصر کلیار اے۔ جی۔ اوہ وی مینوں استاد جی، استاد جی سدی جاندا اے، اوہنوں وی دعا دتی ہوئی اے۔ ماشاءاللہ۔ اساں استاداں دی بس دعا ہوندی اے، جی۔ شاگرد آپ ہی ہتھ پیر ماردے ہوندے نیں۔ جی۔ تے اللہ کردا اے، پھر اللہ کردا، کلام وچ اللہ تعالیٰ انہاں دا مزید عروج دے۔ بڑا اچھا ناں اشرف رجوکا نے اور غلام عباس ناصر کلیار نے کمایا۔ جی۔ راوی توں، پیرن سائیں توں لیاقت علی اک میرا شاگرد اے، بڑا اچھا اوہ لکھدا پیا اے۔ رب نواز اثر ککڑ سپراواں توں میرا شاگرد اے۔ جی۔ اوہ بہت اچھا لکھن آلا اے۔ حاجی محمود صالح سپرا ہو گیا تہاڈا جی، نیلیاں والے دا۔ بالکل۔ اوہ شاعری تاں تھوڑی کردا اے لیکن ادب والا بڑا اے، احترام بڑا کردا اے۔ تے اس توں علاوہ اک بڑی لمبی، خادم حسین خموش صاحب، غمخوار صاحب فوت ہو گئے نیں، اللہ جنت وچ جا دے نیں۔ تہاڈے علاقے دے وی بڑے اچھے اچھے شعراء ہن۔ اوہدے وچ غلام عباس انس لک صاحب ہو گئے۔ جی، جی۔ تے خلیل جوتا صاحب؟ جی، وفات پا گئے۔ کدوں؟ انہاں دا کافی عرصہ ہو گیا۔ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ مغفرت کرے جی۔ اک سیال صاحب آن، نواب سیال، کی ناں ہے، انہاں دی کتاب وی چھپی اے۔ نہیں۔ اوہ تہاڈے علاقے دے، امین پور بنگلے دے سائیڈ دے شاعر ہن۔ نہیں۔ اچھا، بہرحال، ایہہ جیہڑا نا جی اک بڑی لمبی لسٹ اے اور میں چاہنا، میرا دل اے کہ انہاں لوگاں دا ذکر ہونا چاہیدا اے۔ جی، جی، بالکل۔ آ سمجھ۔ کیونکہ زندگی ہی گزارن آلے کیویں وی گزار جاندے نیں۔ ہاں جی۔ تے جیہڑے ادب پرور لوگ ہوندے نیں نا، کیونکہ انہاں دی ایہہ اک قسم دی نا، شاہ صاحب، بے ذوق بندیاں نوں گھٹ لوگ یاد کردے نیں۔ باذوق بندے نوں بندے یاد کرے۔ باذوق۔ یاد کرن کان دل کردا اے۔ بالکل۔ تے انہاں لوگاں نوں یاد کرنا لازمی ہوندا اے، کیونکہ زندگی دے قدم قدم تے باذوق بندہ ہووے تے مخلص نہ ہووے۔ ہاں جی۔ ایہہ وی نہیں ہو سکدا۔ مشکل اے۔ اس واسطے باذوق بندہ مخلص وی ہوندا اے۔ باذوق بندہ مخلص وی ہوندا اے۔ ایہہ اس واسطے گٹی کے موقع چ نا محمد امین کوہلی، جی، اوہ شاعر وی ہن، ادب پرور وی ہن، فوت ہو گئے، اللہ جنت وچ جا دے نیں۔ جی۔ ہور وی بڑے بڑے یار ناں ہن، میں تہانوں نا انشاءاللہ نیکسٹ ملاقات وچ ہور وی دوستاں دا جیہڑا ذکر۔ انہاں سارے باذوق دوستاں دی نذر کوئی ہک شعر وی۔ ہاں جی، انشاءاللہ میں کوشش کرداں جی۔ جی۔ بھئی کدی اوہ وقت ہا، کائنات دی خوشیاں ہن میاں دیاں فقط غلام اے۔ جی۔ پتہ کوئی ناہی پھٹ کے سجناں توں، نت پتن تے ڈھلسی شام اے۔ تے بندے بدل ویندے تاں خیر آہی قاسم، گیا شک نہیں بدل نظام اے۔ اج ولدے ڈار وی لائے نہیں ویندے، سجناں در فقط سلام اے۔ کیا؟ تے دو چونہہ دینہاں واسطے میں آکھیوئی تے ادھے سال دا عہد کیتوئی چا۔ ہائے۔ گیوں بھل اروار دے قاسم نوں، اکا پار نوں گھر بنیوئی چا۔ ہائے۔ جے ادوں ہائیں مجبور تاں کوچ دے ویلے، پہلے کیوں نہ مینوں دسیوئی چا۔ ہاں۔ کدی سنگت دے پور نوں ونجن نہ دیندم، مینوں بھل اچ چن مریوئی چا۔ جی، ہک سوال میرے ذہن وچ آیا ہے کہ تساں کس وجہ توں شاعری آلا، اکثر دوست جیہڑے ہن، میں جنہاں نال ملیا، او زیادہ تر محبت وچ ناکام ہو کے شاعری آلا آ جاندے نیں۔ میں سمجھدا کہ میں نا بیسیکلی ہک اہل ذوق ہاں، ذوق میرے چ ہائی۔ جی۔ ساغر صدیقی صاحب دا کلام مینوں بڑا پسند آہی۔ جی۔ پنجابی شعراء چ مہر ریاض صاحب دا کلام۔ جی۔ اور رحمان صاحب دا اور تاج، ریاض، یاسین، جی۔ مشتاق نانگا صاحب، رائے منور صاحب، رائے تصور صاحب، جیہڑے اساتذہ ہن ساڈے، شفقت صاحب، عابد تمیمی صاحب ہو گئے، مظہر بخاری صاحب ہو گئے۔ انہاں لوکاں دا کلام مینوں پسند ہے، غلام عباس قاضی صاحب ہو گئے۔ تے مینوں اردو شعراء زیادہ پسند ہن، پنجابی شعراء وی کمال پسند ہن۔ جی۔ اور زیادہ پنجابی شعراء دے پسند ہوون دی وجہ مہر ریاض صاحب دا کلام آہی۔ جی۔ مہر ریاض صاحب دا ہک دوہڑا ای، میرے نال ہے مخلص باد صبا، پیغام آ ویندا ہے سہہ وینا۔ کیا بات۔ تسکین دا جام تصور وچ، ہر شام آ ویندا ہے سہہ وینا۔ ہاں۔ جداں دل اسڑے میرے ہوٹھاں تے، ہک نام آ ویندا ہے سہہ وینا۔ ہاں۔ اوہ نام ریاض دہرا بہندا ہے، آرام آ ویندا ہے سہہ وینا۔ ایہہ دوہڑا جدوں میں سنیا نا، جی، تے میں آکھیا، یار، ایہہ تے پنجابی لوک وی کمال کر رہے ہن۔ میں اس ویلے 9ویں 10ویں پڑھدا ساں، لاہور مزنگ ہائی سکول میں پڑھدا ساں۔ میں جھنگ آیا تے میں دوہڑا سنیا۔ تے مقصد ہے کہ میں سمجھدا کہ شعراء، مختصر اس دا جواب ایہوئی ہے جی کہ شاعر اپنے حالات و واقعات اور معاشرے دے حالات و واقعات نوں، محسوسات جیہڑے اس دے ہن، جی، انہاں نوں شعراں دے وچ بیان کردا ہے۔ جی۔ ایہدے واسطے ضروری نہیں کہ کوئی لو سٹوری ہے تے شاعر ہے، جی، جی، جے لو سٹوری کوئی نہیں تے شاعر کوئی نہیں۔ ایہہ گل کوئی نہیں۔ جی، بہتر۔ اچھا، تے اپنا تہاڈا فیورٹ کلام، اگر رائے صاحبان دا کوئی دوہڑا یاد ہے جیہڑا تہاڈا فیورٹ ہووے؟ رائے منور ہو گیا، رائے حبیب صاحب تے رائے منور صاحب نال کتنی اک سجن قربت رہی؟ میری رائے حبیب صاحب نال صرف اک ملاقات ہوئی ہے، او وی قائد آباد مشاعرے تے۔ جی۔ بڑے فقیرانہ کپڑے انہاں پائے ہوئے ہن، گل وچ تسبیحاں ہن۔ جی، جی۔ تے انہاں دے نال رائے اقبال صاحب وی ہن۔ جی، جی۔ بس اتھے ملاقات تھوڑی جیہی ہوئی، مقصد ہے اک مشاعرے دی حد تک۔ جی۔ تے رائے منور صاحب ساڈے پنڈ ستیانے وی ہوندے ہن۔ جی۔ اور او کمال شاعر ہن، بہت بڑے شاعر ہن۔ تے او سمجھو کہ شاعری دا اک انسائیکلوپیڈیا ہے، پنجابی شاعری۔ جی، جی۔ پنجابی دا غالب۔ پنجابی دا او سمجھو بابا غالب۔ جی۔ ہاں جی۔ اس توں علاوہ عابد تمیمی نال؟ عابد تمیمی صاحب نال بڑیاں مشاعریاں تے ملاقاتاں ہوندیاں ہن۔ تے بڑا جناب میٹنگاں تے بڑیاں گپ شپ ہوندی آہی۔ چنیوٹ اسی انہاں دے کول جاندے ہاسے، او ساڈے کول آندے ہن۔ بڑی زبردست کمپنی رہی انہاں نال، مظہر بخاری صاحب نال رہی، جی۔ مہر ریاض، یاسین صاحب، تاج صاحب، ابرار صاحب، ہاشمی صاحب، لطیف شیدائی صاحب، ایہہ لطیف صاحب، الطاف بھروانہ، الرحمان، لطیف، الطاف بھروانہ تے میں۔ جی۔ اسی تاں کدے 10 اک سال اکٹھے ہی رہے ہاں نا۔ جی۔ بڑی گپ شپ ہوندی ہے۔ جی۔ بندے مینوں بہوں سمجھیندے ہن، اتنا سجن دا ناں کوئی نوں۔ جیندے ناویں دل دا عرش چا لایا ای، اینوں فرش تے ٹرن دا ڈا کوئی نوں۔ نکے ہوندیاں لا دی جیہڑی منگدا آیاں، جے اجے ہوئی منظور دعا کوئی نوں۔ ہائے۔ تاں مڑ سٹ گھت قاسم وسن دے ہڑکے، اوہدی نسل اچ لفظ وفا کوئی نوں۔ ونج قاصد آکھیں سجناں نوں، میرے دکھ سکھ آن کے ونڈ جاون۔ میرا گرد آلود سگن دا جوڑا، میرے مرن توں پہلے چھنڈ جاون۔ کیا بات، کیا بات۔ تے آکھیں ہن بیمار دی نہوں پئی نبھدی، لاہ ہجر دی سر توں پنڈ جاون۔ متاں او نہ ہووے تہاڈی ڈھل مٹھ اچ کر ساہ قاسم توں کنڈ جاون۔ کیا بات۔ اور شعر ہے کہ آئی بخت دی اکھ نوں اونگھ جداں، ہاں، اکھ پھیر کے لگدے رنج ٹر گئے۔ ہائے۔ جیہڑی اکھ نوں ویہدیاں اکھ نہ نے تھکدی، اسے اکھ نوں سونپ کے ہنجھ ٹر گئے۔ تے میری اکھ دے واسی اکھ دے صحن اچ، صدمات دی چاڑھ کے جنج ٹر گئے۔ تے رد کر کے اکھ دی منت نوں قاسم، گھت سنگت دی پگ اچ ونجھ ٹر گئے۔ ہائے۔